नमस्ते, नमस्कार, में तुंʼदा भ्राऽ मास्टर के.आर. जम्वाल। तुसें सारें गी दीपावली दे ध्यार दियां ढेर सारियां मबारखां ते कन्नै तुंʼदा अपने यूट्यूब चैनल सुविधा डोगरी च दिलै कशा सुआगत करना। दोस्तो, मेरी परम पिता परमात्मा अग्गें अर्ज ऐ कि एह् दीपावली दा ध्यार साढ़े सारें लेई खुशियां लेइयै आवै ते साढ़ा सारें दा प्रयास रʼवै कि अस एह् खुशियां जेह्ड़ियां न, आदान प्रदान करचै ते सारें दे घर जेह्ड़ा ऐ, प्यार प्रेम ते एह् खुशियां लब्भन। घर च मां लक्ष्मी दा बास बी बने दा रʼवै ते हर बंदा जेह्ड़ा ऐ, ओह् इंʼदी महिमा च लग्गे दा रʼवै ते जेह्ड़ी बी ओह् प्रार्थना करै, ओह्दी प्रार्थना मां लक्ष्मी सुनै ते ओह् पूर्ण होऐ। मित्रो, दीपावली दा ध्यार कार्तिक म्हीने दी अमावस्या दे दिन मनाया जंदा ऐ ते अमावस्या दा दिन सारें कोला न्हेरी रात होंदी ऐ ते इस दिन आखेआ जंदा कि भगवान रामचंद्र जी 14 साल दा बनवास पूरा करियै ते अयोध्या बापस आए हे ते अयोध्या वासियें घी दे दिये जलाइयै, रोशनी करियै ते उंʼदा सुआगत कीता हा। ते इस ध्यार उप्पर होर केई चाल्ली दियां जेह्ड़ियां खुशियां न, ओह् लोक मनांदे न ते उंʼदे सुआगत उप्पर उस बेल्लै बी एह् खुशियां कीतियां हां। सारें कोला पैह्लें मित्रो, इसी रोशनी दा ध्यार बी आखेआ जंदा ते इस दिन सारे लोक जेह्ड़े न, ओह् मिट्टी दे दीपक लेइयै, बनाइयै ते रोशनी करदे न ते जेह्ड़ा शुभ ऐ, ओह् मिट्टी दा दीपक ऐ। असें सारें एह् संकल्प लैना ऐ ते अपने घर मिट्टी दा दीपक अपने हत्थें कन्नै बनाना ऐ ते अगर नेईं ऐसा होई सकदा ते बजारा दा मिट्टी दा दीपक लेआइयै ते ओह् ही असें रोशन करना ऐ ते ओह्दी रोशनी कन्नै जेह्ड़ा ऐ, ओह् साढ़ा ध्यार बड़ा अच्छा ते शुभ होना ऐ। रोशनी दे ध्यार गी होर केई चाल्ली दियां खुशियां जेह्ड़ियां न, असेंगी ओह् थ्होंदियां न ते एह् ध्यार जेह्ड़ा ऐ, घरें दी साफ सफाई दे उप्पर बी बड़ा आधारित ऐ। सारे लोक इस ध्यार गी ध्यान च रखदे होई अपने घरै दियां केई दिन पैह्लें गै साफ सफाइयां करदे ते रंग रोगन करियै ते अपने दिलै च एह् चीज बठाई दी होंदी ऐ कि साढ़े घर मां लक्ष्मी दा जेह्ड़ा ऐ, आगमन होना ऐ, उʼनें औना ते असेंगी जेह्ड़ी बी चीज चाहिदी ऐ, ओह् उʼनें प्रदान करनी ऐ। एह्दे कोला पैह्लें मित्रो, इक धनतेरस दा जेह्ड़ा ऐ, ओह् ध्यार होंदा ऐ ते इस दिन लोक जेह्ड़े न, अपनी खरीदो फरोख्त बी करदे न। केई लोक जेह्ड़े न, ओह् सुन्ना चांदी ते होर केई चीजां खरीददे न, पर इच्छा अनुसार जो बी तुसेंगी लगदा ऐ, असें तुसें ओह् मिलियै खरीदना ऐ ते अपने घर च खुशियां लेआनियां न। और बड्डी गल्ल दिक्खी जा तां इस ध्यार उप्पर जेह्ड़े न, पटाके फोड़ने दी परंपरा बड़ी परानी ऐ, पर मित्रो, असें एह् ध्यान रक्खना होग कि प्रदूशन जेह्ड़ा ऐ, ओह् इक बड़ी बड्डी समस्या ऐ ते असेंगी पटाके जेह्ड़े न, ओह् बड़े घट्ट फोड़ने न। अब्बल ते नेईं फोड़ने, ओह्दी जगह असें होर केई चाल्ली दियां खुशियां जां आतशबाजियां करनियां चाहिदियां ते अगर चलाने बी हैन तां बड़ी घट्ट मात्रा च असें करने न। जेह्ड़े पैसे असें पटाकें उप्पर फोड़ने न ते प्रदूशन फलाना ऐ ते अपने लेई इक बमारी गी जन्म देना ऐ ते ओह्दी जगह अस किसे गरीबै दी मदद करचै ते ओह्दे घर बी खुशियां देचै ते उस कन्नै असेंगी ज्यादा सकून जेह्ड़ा ऐ, ओह् थ्होई सकदा ऐ। गरीबें दी मदद करियै अगर साढ़े घर खुशी ऐ ते अगर किसे गरीबै दी अस मदद करचै, जेह्ड़ा पैसा अपने घर च असें नजायज जां किसे गलत चीज उप्पर डुआना ऐ ते अस गरीब दे घर बी खुशी देइयै ते ओह् खुशी अस हासल करी सकने आं। ओह्दे कन्नै मां लक्ष्मी दी असें पूजा करनी ऐ ते अपने परिवार ते अपने बच्चें लेई असें खुशियां मंगनियां ते पूरी जिंदगी च साढ़े उप्पर उंʼदी कृपा बनी दी रʼवै, एह् असें प्रार्थना करनी ऐ। बच्चें गी दीपावली बड़ी गै इक सुहानी ते चंगी इक लगदी ऐ, की के एह् उंʼदा मन पसंद ध्यार होंदा ऐ। ते जदूं मां लक्ष्मी दी पूजा होंदी ऐ ते बड़े हारे घरें च जां बड़े हारे लोक जेह्ड़े न, एह् परंपरा उʼनें रक्खी दी ऐ कि बच्चें गी दीपावली जेह्ड़ी ऐ, दित्ती जंदी ऐ। ते अंत च असें सारें इस बारी मिट्टी दे दीपक जलाने न ते अपने देश दा बने दा समान जेह्ड़ा ऐ, ओह् असें खरीदना ऐ ते खुशियां जेह्ड़ियां न, ओह् बंडनियां, तां के मां लक्ष्मी कशा असें सुख शांति ते भाईचारा ते अगड़े जीवन लेई खुशियां थ्होंदियां रौह्न। ते मित्रो, मेरी एही अपील ऐ कि सारे जिन्ने बी असी लोक न, हिंदू भ्राऽ न, जित्थें बी देश बदेश च, साढ़ा एह् प्रिय ध्यार ऐ ते इस ध्यार गी असें सारें मनाना ऐ ते खुशियां बंडनियां न। ते अपना एह् ध्यार कदी निं छोड़ना, चाहे तुस जित्थें बी रौंह्दे ओ, अपने ध्यारें दी जेह्ड़ी ऐ, ओह् परंपरा नभानी ऐ। एह् साढ़ा कल्चर ऐ। ते में चाह्न्नां कि भगवान सारें गी खुशियां देऐ, सारें दे घर एह् जेह्ड़ा दीपावली दा ध्यार खुशियां लेइयै आवै। ते एह्दे कन्नै गै शुभ दीपावली ते तुसें सारें गी एह् ध्यार मुबारक होऐ। जै हिंद, जै भारत।